आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो, कई पहचानियो कि नी पहचानियो? भाई, अभी तो देखो, म्हारे तो ऐसो गुस्सो हो रियो ना, जावेद हबीब को वीडियो देखी के, ने कैसे उन्ने पूजा का माथा में थूकियो उन्ने, ने वा पूजा कैसी, अरे, चप्पल उतार के दो चार वहीं जमाती उके, तो सारी की सारी हबीबी निकली जाती उके, ने वहीं का वहीं थूकनो थो उका मुंडा पे, हैं? कई कह रियो थो वो कि मैं तो माहौल के ठंडो करी रियो थो, माहौल के हल्को करी रियो थो, दिन दिन भर का सेमिनार होए, तो वाह, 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 ऐसे तो माहौल के हल्को करी रियो थो। अरे, सामने बैठा हुआ लोगों से कह देतो कि जरा म्हारा मुंडा पे थूकी दो, तो माहौल ज्यादा हल्को हुई जातो कि नी हुई जातो? ने सामने बैठा लोग हुन के साथ, जब उन्ने थूकियो उनी औरत का माथा में, तो छक्का हुन सरीका ताली बजाने लग गया सबका सब। वाह दारी, वहीं का वहीं चप्पल जूता उठा के ना, उकी हबीबी निकाले देनी थी सबके। अरे, 250 करोड़ का आसामी है तू, तो कई अपना आप के कई समझने लग गयो तू कि कहीं पे भी थूकेगा तू? अरे, थारा मुंडा में इत्तो ही गू भरियो थो, तो कहीं की मोरी में भरातो, ने वहां थूकतो जाके, हैं, ने थारे घर में जाके थूकतो, हैं, तू कई भी समझ रियो कई कि कोई भी औरत का माथा में थूकी देगो तू? ने भाई, देखो सही, कुतरा को काको माफी कैसे मांगी रियो कि अरे, माफ करो ना यार, हो गई गलती, अगर हर्ट हुआ हो तो माफ करो। अरे, एक दिन तो तू भोत ढंग से माफी मांगेगो। अब तो थारा ऊपर केस ही हुआ है। तो मैं सब लोगों से यो ही कहूँ कि ऐसा कुतरा का काका होन का बिल्कुल बिजनेस मत चलने दो, क्योंकि इनके कई बहुत बर्राटी चढ़ी गई है। इनके कई लगे है कि इनका पास धन आई गयो है नी, तो ये कई भी करी सके ना, कोई के भी थूकी सके ना, कोई की भी इंसल्ट करी सके। ये बिल्कुल इका सैलून में जानो बंद करो, बिल्कुल बायकाट करो इको। कहीं पे भी इको नाम लिख्यो कोई भी सैलून दिखे नी तो बिल्कुल मत जाओ, इकी ऐसी की तैसी करो अब, क्योंकि लोगों ने ही नी अपनी औकात बिल्कुल इनने दिखाई दी है। इतरो लंदन को पढ़ियो हुओ तू ने इतरा अच्छा खानदान को ने, पूरा खानदान को तूने बिल्कुल मिट्टी में नाम मिला दियो थारो, ने अब थारा दिन फिरी गया है। वो बोले है नी कि भाई, घूड़ा का भी दिन फिरे है, तो कोई कोई लोग होन ऐसा रे जो अच्छा भला करियर के घूड़ो बना ले। तो थारा दिन फिरी गया, अब हो ही गयो, तूने थारी औकात दिखाई दी है, तूने थूकी लियो, अब हो गयो। अब तू कितनी भी सफाई दे ने कितरा भी कुतरापना दिखा तू, अब थारो कई भी नहीं होने वालो। अब तो थारो नाम मिट्टी में मिली गयो है। मैं तो सब लोगों से यो ही बोलूँगा कि अपना कॉलोनी होन का इतना बढ़िया बढ़िया नाई होन रे, इतना रिस्पेक्ट से, इतना सम्मान से सबका बाल होन काटे है, ने उनकी छोटे छोटे लोग होन की दुकान होन में जाओ ने, अपना यहाँ का बिजनेस होन के आगे बढ़ाओ। ये कई चेन का चेन लेके चलिया हुआ है, हजारपति करोड़पति बनी रिया है, ने एक एक बार का बाल काटने का 500 ने 1000 1000 रुपया ले रिया है, तो कई लोगन का माथा में थूकना सारू? इना भामटिया निसरला नास गया हुन को, अपने ही बर्राटी निकालनी पड़ेगी। तो अपनी छोटी छोटी दुकान होन पे जाओ ना, इना भामटिया होन का नास गया हुन को नाम बिल्कुल छोड़ी दो। ने फोकटिया चाला होन में, ब्रांडेड में, ने कई बाल काटने में बाल ही तो कटेगा तमारा। ब्रांडेड में कौन सा वो सोना चांदी को तुम्हारे कैंची लगा देगो, ना एक गिफ्ट में दे देगो तुम्हारे सोना चांदी की कैंची, हैं? वही बाल कटेगा। तो अपना छोटा छोटा सैलून पे जाओ ना, अपना खुद को सम्मान अपन खुद संभाली के रखो। यो ही कहूँ मैं तो आप सबसे। जय राम जी की।